Kalau nia la iha rapat pertama bi kantor esa nia la iha, nok sarba o poi. Poi tanau sa tuit o poi eskina, desa, se suku bi Lili. Tapi to pes, pes. Onde ile pun dah ayam nasi tim, nak ke rapat, tiuk sikau. Nak tayuk sekretaris, oke, kalau nane tayuk sekretaris sem telepon kita, agora si fes, fende, nak ke jam 3 tayuk, agora heli oke me, ai papau si deka nuni, ai mari muni, papa ti saleos, o sai mari kita uni, ai pala tiu, no, au me. Tet, de no kedua, no tersa, deskulpa, au kuhine, au no teus midai. Au o Mateo, au no feka dulfin, au biso namnas. Au o Mateo mofei. Es nai na kam tam ne sinan rap ti den, au ake. Au ina nahe, ke au sa. O pa ese sen tek na na ko de no saru fe de kule, o tek na na tersa, rapat. Ai kabu, si felia kana to. Anak he, ganti la kana, cukup lengkap. Kala yo le iha ganti dubi, le Oktober fe, manu bi, au beli bi tai. Kan tenu hui. Iha le toba hai sua di mina noke, iha pergoju, ma fe. Kala na u, hai heb tu pe de kan tu. Kala hai fela hai ana. No ita na heu sinan mesen, no ita na be liksi. Ko iha solo ben, iti te jet. Lia-na'in suku Cunha Gonçalo Fras afirma katak mota Tono mota ne'ebé ameasadu no volume ne'ebé boot. Noe Tono, pega na noe bebero Tono, ina tem do bel kona. Ala sana, ume masuk na ume sai, ume bele kona. Ide ki, o pe chika, ala. Ese pertahan de, bale. Bueno, mas santo por nascimento, no te digo. Ya to agora governo no subi, kom kata ama le busi, tidak bisa debusi. Terbuka, kalau bonito, terbuka. Kalau dia, kita pertama, kalau dia batas no, baik dulu anak punya. Ini teh. Paling-paling lo hai bukan sampai lo. Kalau di mau tulang kan. Hai sini mulai. Toko dua ini. Mulai di ini dia. Supaya anak-anak sang, hal semua ini harus naik. Saya jelas nih. Jadi ini ya kalau tak kita jelas. Hai ale lo sine mana au dunia. Hai para fe kambo. Hai nem governo, governo nem governo. Agora sine ne dia na mes, foi do governo hai não assim kambo. É, sabe, tu é assim. Lá, lá, o outro, Dia todo salua. Ama kala ina sae, dia todo tulane he. Hospital. Hai bini. Não é que sai na santa, é que oi se keluar, se keluar. Itu toko. No, saya no kena itu toko. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, ho komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.